የሚያቀርቡት ያው ስጦታ ማለት ነው። ይሄ በጣም ለከበረ እንግዳ ተብሎ የሚቀርብ፣ እንካው በሚመጣ እንግዳ ለአራስ ቤት፣ ለአማች፣ ለእናት በስጦታ መልክ የሚቀርብ ምግብ ነው። በቃ እዚህ ጋር እዛው የሚቀመጥ ችግር የለውም። አሁን በቃ እናንተ ያው ከእናንተ የሚጠበቀው መመረቅ ነው። ያው በባህል ይሄ ሴቶች ደክሞ ለፍቶ ለስጦታ ለማስደሰት ምን ቢያደርግ ነው ልብን የሚያደርሰው? ምን ቢያደርግ ነው የሚወጣልኝ? ምን ቢያደርግ ነው እርካታ የሚሰጠኝ? ለእነዚህ ሰዎች ምን ቢያደርግ ነው የሚበቃው? ብሎ ሴቶች ለፍቶ ደክሞ የሴትነት ድርሻቸውን፣ የእናትነት ድርሻ የሚወጡበት፣ ሴቶች የተወጡበት ቤት ነውና እና መመረቅ ነው። እንደዛ ነው አይደል? Macceesakka? Macceesakka? Adde. Illaga tora takkate isti ko? Afuulle isti. Macceesakka anno? Waattakko manne yaw sixoot, siraataan hincaakkoo kaba maase'akkena ki'nuww. Isam dane so sin kumkin anno la'akkoo sin ni asradaale gilxa udo no mole. Yaw, hinkide bakko da, hinkide lafalakka, hinkide iit moo'isakken, hinkide kibir moo'isakken, hinkide kaka waattakka, hinkide kaka main dira mi, so mai wodane ampo mo takka. Ee bakko de sa mo da abar sa mola. Hundim apisa, wawtanni mulli suumminne hincoo. Ee bikkina kida hatte mulli wocamukko yinne. Issoni hundi amada waarukkaa sixoot moo'isona kwa yinne. Mullu amin caamda hawbe yito. Okko sabe yani masraddamu. Inna ee bikkina hundam gidi samaka asraddam. Kawake nuwi ituwe garmo maso yeno di mulle mayo. Ee sai. Damba me agannoota goore. Beyon. Tanamo tisimi. Gogomi amoyi ane kemi kakomo yi du hinca loko. Is foto kida, is hincaa dana sa eba ko hundi. Foto ki ku hinca annichan annichan. Gin mi kakitona, baqqa. Yutan nimi. Yaw, waarukkok meto minina. Kok meto minina te, wo mahlo to shalagisakka mane wa gada isa. Shalagisakka ware. Ee bikkina kaba issu litama. Lommanch maase'akko. Gaassa qatal ka maase. Okay, gaassa ka wolo mana ya, itu waya maase maase so? Oo, itu waya maase. በቃ አሁን እርሶ killa ka, masa lea ki. Maganu maassiro'ne. Maassamme, Maganu maassiro'ne. Maassiro'ne Maganu. Maganu maassiro'ne. Maganu maassiro'ne. Mini'ne maassamo. Sirchi'ne maassamo. Maasso gedeni'nera ikkito. Mini'nera oosichi'nera ikkito maasso. Gedeni'nera ikkito'ne maasso. Maassamme ki'ne, rumushshi'ne maassamo. Maasso ikkito'ne Maganu su'mi. Gedeni'ne maassamo. እግዚአብሔር ይባርካችሁ። ጌታ ይባርካችሁ። ተባርካችሁ ተባረኩ። አሜን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። አሜን። እሺ። በቃ ሙሉ ይሁን። ሙሉ ይሁን። Maasso ikkito'ne Maganu. ቤታችሁ ይባረክ። አዎ። ቶቶ ብሎ እንደዚህ እጅ መዳፍ ነው የሚሰጡት። ቶቶ ብሎ። አዎ፣ ቶቶ ባለ ምናምን። አዎ፣ ቶቶ ባለ። አዎ፣ እዚህ ጋር። ሶስተኛ ሰው አስቀምጥ። አዎ። በቃ እኔም ልመርቃቸው። እሳቸው ግን መጀመሪያ እኔ ያው እኔም እነሱ በሁለት ወገን ሆኜ እህቷም ቢሆን እኔም የመጣችሁትን እንግዳ ልመርቃችሁ። ልጃችሁም ቢሆን ማለት ነው። ይሁን፣ ይሁን፣ ደንብ ነው። ያው እንግዲህ በጣም ምሽሶ እኔን ደግሞ በጣም አይልም ሙግዛት፣ እኔ ደርፊላ መቅና ጣንዳሞ። Ni min yaanoo beeyon. Ni min yaanoo beeyon. Eeboo beeyon. Aameen. Ago'oim beeyon. Aameen. Eenkaas eebisa waaroomin beeyon. Aameen. Ni minenne ginbaar haloom mann ikkun. Aameen. Hundam liiramino mann ikkun. Aameen. Moo'na liiramino mann ikkun. Aameen. Qarakka ka shinat so maniyon. Aameen. Qaramukko fira liiramoo waniyon. Aameen. Amo anno so waniyon. Aameen. Waaroo koyya minenne baxaam ginbaar danaam lakam koyi liqqe. Aameen. Waattakka kaaba'u mannam liiramakka a'akkam koyi yiqqe. Aameen. Baxaam ayilan Waa'i maase'on. Aameen. Ki'nuwwi qaramtakko beyyo qaxa kokam hundim ashaal yihun. Aameen. Maasama akwaan yihun. Aameen. Waa'inne macceesama akwaan yihun. Aameen. Waa macceesa akwaan yihun. Aameen. Wurim macceesa akwaan yihun. Aameen. Gada akwaan yihun. Aameen. Gadeesa akwaan yihun. Aameen. Uraam yihun. Aameen. Uri gara akwaan yihun. Aameen. Koyi geejj takko manni kee. Aameen. Koyi yalakka manni kee. Aameen. Koyi nana taqa geejj takka manni kee. Aameen. Keer yihun.